Haimena ze hegî mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Yahui kum ne namai baikeu zi ngkai ze mengeu tingkum kum changna ze ngkai kechum, sum mai hegî gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. North East Assam State Guwahati hechaiki sing ge rickshaw tei ze bamme peu mina hangkat du ze, ziemmena kesiame ne tewchat ndi de lei ze kacheu de lei. Chibe chang dadege chige rickshaw teibe peu ze tewchatbe peu du ze Assam Police zai Guwahati Policeme ne nîm di de lei ze sa lei. Zai chige Guwahati ge rickshaw teibe peu ze tewchatbe peu zi zene kagon lei ze kacheu de lei. Chunage Israel kedeime ne Hamas kedei kakge herei kandibe herei ze bambe kakge, Israel kedeime ne Hamas kedei zai Gaza Patti ge ze pebâm kechâm kechâmbe bâm haichum ze ngkai bam ge ze penui ne attack tew gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chige bâm kechâm kechâmbe bam ge attack tew gai kakdaibe gene mina hang hai sena sone du ki ze penui keringbe ze ga gai di de lei ze sa lei. Zai chunage Israel kedeime ne Hamas kedei kakge herei kandibe herei ze bambe kakge, Hamas kedei gu support ge bambe kedei Iran kedeime ne du Israel kedeime du sa ze nangnui chunage herei tew ze bambe ze mâ kanzube zai nangnui over tewbe lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze Iran kedeime ne Israel kedeime du sa ze nangnui ne aize herei tew ze bambe ze out of control tew lei dezai nane nangnui gu hechaiki kedi kedibe peirei ge du anui du attack tew gu lei ze Iran kedeime ne du sa de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chunage Israel kedeime ne Hamas kedei kakge herei kandibe herei ze bambe ge Hamas kedei gu zai Gaza Patti ge ze Israel kedeime ne bomb kesia kesiabe zai ngkau kanbe mi ze attack tew ze bambe ge ziemmena kekieme penui keringbe ze ga ze bambe ziegene Iran kedeime ne du penui lungtew ze zai Iran kedeime ne du Hamas kedei du support tew ze Israel kedei du ze sa de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Israel kedeime ne Hamas kedei kakge herei kandibe herei ze bambe ge ze Hamas kedeime Israel kedeime ne light, bijli zai ngkau kumi map ze cham chambe misongga ze peita di bambe ziegene chunage Hamas kedei ge herei tewbe gene mina kahezam ramme kahereume ramme du ze doctorme ramme penui gu operation du tewgung kesang zai light ramme ga ze bambe ziegene tingmui ne mi gu phone gu zai mobile gu torch on tew ze operation ze du tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Chunage Israel kedeime ne Hamas kedei kakge zai chirun mak ze Hamas kedeime ne Israel kedei kakge herei kandibe herei ze bambe kakge Israel kedeime ne du Hamas kedei peireige Iron Sting kacheube peireime ne puak ze kapbe herei merua sia kakesangbe penui ne chige zai Hamas kedei peireige ze teitatew rai lang zai use ze tew gai rai lang ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize Iron Sting kacheube teitatew gaibe gene Hamas kedei gu zai Gaza Patti ge ze misongga ze heki zai misongga ze ziemmena keringbe du ga gai di de lei ze acheu zai aize Iron Sting ze sia kakesangbe bomb lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze chunage Hamas kedeime ne Israel kedei kakge herei ze bambe ze kum kereu mengeu lungki ge aize luapa mengeube herei ze tewbe kau de lei ze kacheu de lei. Zai chunage herei tewbe ze mâ kanzube ramme misongga ze pat ze bambe ziegene Israel kedei du ze mi hangsame kedei ne support tew zai Hamas kedei du ze mi hangsame ne support tew ze chunage aibe kedei kena zai country kena kakge ze herei ze sauke mak le sui ze tew ndu tat ze lamui rei de lei. Indiaram gu capital Delhi ge pa tingkum sangne zai heka ra nsangne tingkai ba zai tingkai sia kesang ze bambe ziegene naikum tingkum kum changna ze ngkai kechum hangge Delhi gu government tei ze bamme ramme ne penui ne rezie kachibe kat ze teleu gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai aize rezie kachibe ze nchu mai baikeu zi ngkai ze seruk mai dezaine rezie du ze teitatew ra ge nang gu de lei ze kacheu de lei. Zai Delhi ge aize rezie kachibe ze nkau lau dezaine ne chige red light anui gari tei kanruibe luage red light ze taupatbe lua dezaine chige ze gari ze start on tew bam mak ke start ze off tew kam ra lei ze kacheu de lei. Pelam zane chi start on tew bam mai dezaine misongga ze chigene zai gari gene mâ kababe rampatbe zene chunage tingkai ze sia kesang ze bambe ziegene penui ne rezie kachibe ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige traffic zai chirun mak ze chige gari tanrui ze bam luage zai gari mpui ge red light on tew di ze mi gu gari ze off tew mak ze bam bam dezaine nang gu challan zai kachak rangkâng ze kat ze du tew dau dui lei ze kacheu de lei. Zai chunage Indiaram gu capital Delhi ge AQI tingkai sia langbe 306 hai chum ze seruk ge lamui lei ze kacheu de lei. Delhi benai Noida ze chunage aize tingkai ze India ram kedei ge tingkai sia langbe ze chang de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Delhi ge ze tingkai sia kesang ze bambe ziegene lisi ketei hena poine ramme ze du school ramme tat ma tew rangge hereu ze lamui lei ze kacheu de lei. Uttarakhand State gu Chief Minister tew rabe peu Harish Rawat kacheube peu ze, namai tingnai mipui ge accident kedibe tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige, pe gu gari accident kedibe tewbe gene pe gu gari du siakam di zai chirun mak che chi, keraibe ting Chief Minister tew ze bamme peu Harish Rawat kacheube peu ze du pe pei ge tew mak bi ze pa du hereu ze chunage hereu ki ge lamui lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum changna ze ngkai kechum kum ge Zeliangrong Heraka Association North East India, Assam, Nagaland, Manipur ge bamme leine Haflong ge DSHA ground gene Game and Sport kantabe ze bam de lei. Zai chige kanta ze bambe ge ze chau chau gume ne kantabe ge ze dui mei kacheube ze ningnui haimena suge pelane ndulia gai ra de lei. Chige Game and Sport bamme ge ze football nggit phuinta kantabe ge railangbe ge Ngamwangbe zene ZHYCO Nzebak Zone Assam ne, railangbe ge dui zai pakenabe ge runner zene ZHYCO Nenglo Zone Assam ne dui de lei. Zai volleyball kantabe ge boys mpeumi gu ge railangbe ge duiwangbe zene ZHYCO Nenglo Zone Assam ne, railangbe ge duiwang zai pakenabe ge runner zene ZHYCO Hekapi Zone Assam ne duiwang zai pakechumbe ge girls volleyball mba ne kantabe mpuimime gu ge winner zai railangbe ge duiwangbe zene ZHYCO Nagalandme ne, railangbe ge dui zai pakenabe ge runner zene ZHYCO Lungkau Heraka Youth Manipurme ne dui de lei. Zai pakechumbe ge tug of war hechak chakpe zai meranchi ne chak chakpe kantabe ge herangme gu ge winner zai railangbe ge duiwangbe zene ZHYCO Nenglo Zone Assam zai pakenabe ge runner zene ZHYCO Haflong Zone Assam zai tug of war mpuimi gu ge winner ZHYCO Haflong Zone Assam zai runner zene ZHYCO Hekapi Zone Assam zai. Igumbe pezat kecham kechambe game and sport chige long jump, high jump, shot put zai ngkau kumi mpuimi mpeumi mpuimi mpeumi ze misongga ze chige nta keu gai de lei. Zai chige nta keu gaibe to hi ze du chige peno peno ge zai chige dui kam gai lu zai nta kam gai lube nalangbe tingnai mikpui ge ze pei gai de lei. Zai chige game and sport nta tet bamme keto hi ze de ngkau kau gene wangkeu kumi chibe ze anui gu zai chige chief guest tew ze wangbe peu ne sa gaibe ze anui haimena ngking gai ne lau. हम लोग की तरफ से खेल महारण भी शुरू कर रहे हैं असम स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट की तरफ से, और इसमें भी ये जो खेल कूद आज हरक्का सोसाइटी ने शुरू किया, एक अच्छा योगदान होगा, ये मुझे लगता है, और ये बहुत ही अच्छा स्टेप है। और आने वाला कल अगर हरक्का सोसाइटी यूथ फेस्टिवल या यूथ या स्टूडेंट के लिए जो भी करेगा, उसमें असम सरकार की ओर से मदद किया जाएगा। Aige sa ze bamme ze meramme ku ne sabibe ziegene ningnui haimena suge ndu le gai ra de lei. Mau ma ketew ze Zeliangrong Heraka Associationme ne wangga kedaibe rehei rehei ge penui ne mâ ibe tew wang zai penui ne aigumbe game and sport gumbe pezat kecham kechambe mâ ibe ze penui ne tew gu lei zaine du Assam State gu governmentme nga gu lei ze sa de lei. आज ये जो स्पोर्ट्स मीट में असम हरक्का सोसाइटी के लिए असम सरकार की SLAC, जिसका चेयरमैन डॉक्टर हिमंत विश्व शर्मा जी है, हमारा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब के अप्रूवल में आज हरक्का सोसाइटी को 10 लाख रुपया मुहैया किया जाएगा और आने वाला कल जो भी ऐसे ही कार्यक्रम अगर हाथ में लेंगे तो उनमें भी सहायता किया जाएगा। তেওঁলোকৰ জৰিয়তে গঠন কৰা হৈছে আৰু আমাক সহায় কৰিছে অসম চৰকাৰৰ State Level Advisory Committee for Student and Youth Welfare। তেওঁলোকে আমাক আৰ্থিক সহায় কৰিছে, লগতে খেলা সামগ্ৰী গোটেইখিনি, ট্ৰফিৰ পৰা লৈ পেলাই বল, নেট গোটেইখিনি তেওঁলোকে আমাক সহায় কৰিছে। গতিকে আমি তেওঁলোকক বহুত ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু আমি আশা কৰিছোঁ আগন্তুক দিনত আমি যিকোনো প্ৰগ্ৰাম কৰিলে তেওঁলোকে আমাক সহায় কৰিব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু আপোনালোকে ইয়ালৈ আহিছে, আপোনালোকক আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Secretary, abang Pauleng Kikang ze, mai program du, bane kakrang kang, dena ni mai ge trophy, dena ni ge, National Sports Week du, leki kaname ze, puni bu ya, Assam government lam ne, ni ge pei kam mai bi ze, na mai kaga ni program, ni dage kakrang kang, ga ze bam tu du, ni la ne, puni ne pei pe pe ne, ti lei ne, tei loi lo lei ze, pei tumang ne, ni du du ze. Ngau ta di ze, hai bam da, program tu ra, i ze, wang sam, program, pei di kan di lei ze. Wang kedai ze, mak tum tum wang kedai ze, ni kang ze, tei kedai ze, tei wang bam lei ze, hai na dai ze, ni ti bai lei, na ku na